Bèl bonjou oben bèl bonswa, sé silon moman-la zò ka pasé ka gadé vidéo-lasa anlè chèn YouTube la. Jean-Pierre la èvè zòt, zò la èvè nou, é sirtou Lèspri a Bondyé la èvè nou. Alòs, nou ka kontinyé ti chimen an nou adan sé étid-la, nou pasé a lèson 10 la. É lèson 10 la, tit a'y sé Rèsté dous adan sé krézé-la. Jòdijou nou sanmdi, é wi, nou ja sanmdi, sanmdi 27 aou 2022. Fòs é kouraj pou tout sila ki adan lapenn, ki adan difikilté, ki adan krézé-la. Sé on mové moman a pasé, kon yo ka di, apré lapli sé solèy. Tyenbé fò, tyenbé fò, pa lagé. Nou pa lagé nonplis priyè-la. Dayè, nou kay fè'y on fwa menm. Papa, nou ka tonbé an pyé a'w pou kè ou kléré nou adan sa kè nou kay vwè pandan simenn-lasa, sa nou kay li, fò kay rantré adan lèspri an nou é pa janmen sòti. É wi, Papa, mèsi paskè sé ou ki pwofésè an nou é pwofésè èvè on gran P. É nou ké palé dè pen é dè diven pandan simenn-lasa, é osi kijan nou ké entèsédé pou gras-la. É on biten ankò ki rèd pou sèten moun, enmé sila ki ka fè'w mal la, nou ké palé dè sa osi. Nou ké palé osi dè bouch fèmé. Siman ni on moman fòk bouch an nou rèsté fèmé. Nou ké palé osi dè wòch-la, ki sé, kon yo ka di, la nou pé abrité nou, la nou pé kaché nou, la nou pé an sékirité. Nou ké palé dè tousa é byen plis ankò, nou ké siman alé tibwen pi lwen osi. Antouka, pou nou alé pi lwen, fò nou alé toupré owa a vou. Sé yenki konsa kè nou ké pé ay lwen menm. Dèpi aprézan é pou tout rèstan a vi an nou, kè nou rèsté toupré owa'w, kè nou rèsté èvè vou, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. É zò sav, kòm nou ni labitid, tini, chak simenn, tini on paragraf maké pou nou sa gadé an tèt an nou. É jòdi-la, mi sa i ka di. Sila ki dous la, ké adoumanman, paskè yo ké érityé latè. É ou ka twouvé sa adan Matyé 5, vèsé 5, é sa kè nou li la, sé vèsyon Louis Segond la. Ou pa ka tann souvaman mo-lasa, dous. Apa pétèt lè ou vwè ou ka li istwa a Moyiz, oben lè ou vwè ou ka li istwa-la si sa yo ka rélé an gran fransé les Béatitudes. É sa pa nonplis difisil dè konprann poukwa ou pa gè ka tann palé dè mo dous. Alòs, dousè-la ou pé défini kon lèfèt dè sipòté sé tò-la èvè pasyans é pa tonbé adan rankyè. Donk, sa pa souprann nou kè ou pa gè ka tann palé dè sa, dè dousè. A pa vrèman on kalité kè yo ka rèspèkté adan kilti an nou jòdi-la. Dépafwa, Bib-la ka tradui mo-lasa pa modeste. Ankò on fwa, modèsti-la, oben dousè-la, a pa nonplis dé lign a karaktè konsidéré kon sa ki ké atiré'w adan on bon pati a sé kilti-la. Mé modèsti-la, kè nou pé ranplasé pa dousè-la oben soumisyon-la, ki ka konsisté a sipòté sé tò-la èvè pasyans é san tonbé adan rankyè, ében, sé yonn dè sé kalité-la ki pli pwisan la pou Jézi é sé disip-la. Mé a pa on bout pou li menm, on èspri dè dousè pé divini on arm pwisan adan men a sila ki ka pasé pa on lo soufrans. Pou vré, krézé-la, sé koté-la ki fo pou kè ou aprann a divini dous adan kè a'w. Paskè, atravè dousè an nou é sé blès an nou la, nou pé témwagné èvè pwisans pou Bondyé. Èvè dé ou twa kèsyon nou ka vwè simenn-la adan on bat zyé. Prèmyé kèsyon-la sé, ka ki ka maré soufrans-la épi dousè-la? Dézyèm kèsyon-la, ki mannyè kè nou pé, pa dousè an nou é sé blès an nou la, twouvé nou sé on témwen pou lézòt? É twazyèm kèsyon-la, kijan sa pé fèt kè dousè-la pé twouvé sé on vré fòs é non on féblès pou sé krétyen-la? Mi sé èvè sé twa kèsyon-la kè nou ka bout pou jòdi-la, jòdi sanmdi 27 aout 2022, ki sé komansman a 10yèm lèson-la, ki sé Rèsté dous adan sé krézé-la. É mwen ka envité zòt a priyé Papa èvè mwen. Papa, mèsi. Mèsi dè ouvè lèspri an nou, dè ouvè lentélijans an nou pou kè nou konprann ka ou ké ni a di nou pandan simenn-lasa pa rapòt a rèsté dous adan sé krézé-la. Nou tini toujou, é nou ké toujou tini a aprann dè vou. Sé vré k'an ka répété mwen, sé vré, mé sé on vérité kè nou dwètèt mèt an lèspri an nou. Nou pé ké janmen, janmen fini aprann èvè vou. É sé vré sa lèson-la ka di la, pa rapòt a moun ki dous. Ou sav, on jou, on èkspéryans, sa monté an lèspri an mwen, sé vré, an té jous ba on moun on ti favè adan on supermarché, é sé té on madanm, i touné di, oh, oh, sa ka rèsté ankò, sa ka ègzisté ankò, dé nonm ki dous. Ou ka vwè, sé on vérité, sa ou ka di la. Mèsi anpil pou sa ou ka fè, sa ou ké fè, sa ou ké aprann nou pandan tout simenn-la, é byen plis ankò, é byen plis ankò. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.